Get out of it. An gweres trenk a Gernow re dhistruas pub remenant organek. Byttegyns, my a wayt ow hwithoryon dhe denna orthowgh hwi bos an furvow ma tylleryow ynkleudhva an hendus, pennsevigyon veur ha rewloryon, neb a gerdhas an vro ma nans yw termyn hir. Ha lemmyn heb hanow. How will he find me on this white shore? Or will he wander forevermore? Total disaster. People shall know of me on Judgment Day! John ov vy! Mab an Daran! Hey! Hey! Hemm yw dargenys. Ev yw ha. Mes ty yw ow gwreg! Na, nyns ov vy. Ty yw! John. Nyns ov vy dha wreg. Ty a vydh. Y'n dydhyow koth, an eglos a allas bos kell ankar ryb gover. Gans klegh byghan, ha'th venyn kemerys a-ves. Kemerys a-ves? If you see it, you will tell me, won't you? It's halfway out! I loved Ophelia. 40,000 brothers could not, with all their quantity of love, make up my sum. What will you do for her? Pyth ov vy? Oh, he is mad, Laertes. For love of God! Skeusen skwardys dhyworth lyver. Bleujen waskys hag ankevys. Pyth yw an gokineth ma? Wouldst thou fight? Nyns yw war omdhistruans, gul an diwettha tro. Wouldst thou drink up eisel? Pyth yw an gokineth ma? Eat a crocodile! Den kremmagas nevra ow kwiska kap, ow hwilas. Hey! Avel hunros den balor my a welas an hendus a'gan bro. An gwrians moyha a'ga far ankevys! Ha nyns eus hanow vyth anedha perthys yn kov. Ha piw ena ni a wra leverel wars a ringo osu ba yw moy ages Gwilym. John? Pur deg. Rag Evelina yw. Ty a wor na wre'ta hy gweles arta. Ny yll'ta leverel henna kynth on ni gwithys a-ves. My a yll, rag diw reson da. Ty yw prisonys omma rag dha vewnans, ha hi yw marow. John? John? Yth esov vy dha gemeres a-ves. Evelina! Evelina! Evelina!